Vondaag is dat wedder so wiet. De Blomenhökers klatscht vör Freid in de Hannen, Pizza, Pralinen oder Ies warrt blots in Form von Harten eten. Wi seggt uns Partner, wo leev wi em hebbt, un sünd denn för den Rest von 't Johr eerstmal wedder dör dormit. De Heven hangt vull von Vigelinen un dat regent rode Rosen. Un wenn 't richtig goot löppt, denn, ja, denn wiest wi uns Partner ok heel aktiv, wo leev wi em hebbt. Ja, seker doch. Ja, seker mutt dat al ween. Nich blots vondaag, man vondaag besünners. Denn vondaag is nich blots Valentinsdag, man ok de nationale Dag von de Kondom. Un dor gifft dat ja nu för jeedeen Smack wat. Gurke, Himbeer, Banaan, för de Alkoholiker von uns Cognac, Triple Sec un Irish Cream. Un dat allens in de schöönsten Farven un Formen. Man bi all dat Vergnögen dröfft wi natürlich nich vergeten, dat de nationale Dag von de Kondom en eernsthaftigen Sinn hett. He schall uns doran erinnern, dat wi uns ok vör Krankheiten schützt, wenn wi mit'nanner in de Feddern togang sünd. Un dorüm schaadt dat ok nich, wenn wi von de ganzen Kondomen ok mal de lütten Zettels in de Packung leest. Hier bi düsse aktverlängernden Kondome steiht to'n Bispill: Diese Kondome enthalten Benzocain, das eine betäubende Wirkung hat. Stopp mal. Betäubende Wirkung, is dat nich so'n beten an 't Thema vörbi? Ik will doch nich, dat mi de Keerl dorbi inslöppt, höör mal. Will ik doch nich. Eine betäubende Wirkung hat und damit zur Verlängerung des Geschlechtsaktes beitragen kann. Ach so. Ja, gut, denn is ja goot. Dieser Kondomtyp darf nicht wiederverwendet werden, wenn einer der Partner bei oder nach der Anwendung Atembeschwerden oder blaue Lippen bekommen hat. Also goot, dat mien Partner af un an dorbi mal an 't Japsen is, dat is natürlich, aver blaue Lippen? Un denn liggt dat an 't Kondom? Nu, wat hebbt wi hier denn noch? Perlgenoppt, Tutti Frutti. Ik wünsch jo alltohopen noch en pannfreen un sekern Dag mit ganz, ganz veel Spaaß.